ဝႆႉၶေႃႈၽႅၼ်ႇၶေႃႈတင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ၽႃႈၶမ်းၶိူဝ်း ဢမ်ႇၼၼ် ၸိုဝ်ႈပႃႇလိတႄႉ မီးဝႃႈ ၸဝ်ႈၵုၼဝႃႇရူဝ်ႇၶႃႈ ယူႇဝၢၼ်ႈလူင်ၶွင်လိုၵ်ႉ ဝဵင်းၵႃႈၶီႈလဵၵ်း။ လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေမႃးသပ်းလႅင်းၼႄ ဢၼ်တီႈႁူဝ်ၶေႃႈဝႃႈ Determiner, the article။ ႁဝ်းၶႃႈ တၢင်တူဝ်ၸုမ်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈ 8 ၶႃႈ မႃးသပ်းလႅင်းၼႄ ႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉၶႃႈ။ Determiner ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းၶႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်း ဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈဢၼ်ၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼႃႇ ဢၼ်တီႈဢၼ် ၼႂ်းၸုမ်းမၼ်းၶႃႈ ဢၼ်တီႈႁဝ်းၶဝ်ပွင်ႇၸႂ်ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းလႄႈ မၼ်းၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ Determiner ၼႃႇ။ လႄႈ မၼ်းတေမီးထႅင်ႈ Determiner ဢမ်ႇၼၼ် Noun Signal။ Determiner လႄႈ Noun Signal ၼႆႉ ႁဝ်းတေ မၼ်းပဵၼ် Special Adjective ၶႃႈ။ Special Adjective ၼႆႉ ပဵၼ်သင်လႃႇၼႆ ပေႃးဝႃႈ ၵႂၢမ်းတႆးၼႆႉဝႃႈ မၼ်းပဵၼ် adjective ဢၼ်ၶိုၵ်ႉတွၼ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ ၸိူင်ႉၼၼ်။ လႄႈ special adjective ၼႆႉ ၶိုၼ်းမၼ်းၵေႃႈ ၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇဝႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸႂ်ႉတီႈတၢင်းလင်ၼၢမ်ႇ မၼ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇဝႆႉ မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၵၼ် တင်း determiner ဢၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ လႄႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ပႅၵ်ႇပိူင်ႈ ဢၼ် determiner ပဵၼ် determiner ဢၼ်ၼၼ်ႉ signal ၼႆႉ ပဵၼ် special adjective လႄႈ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ပႅၵ်ႇပိူင်ႈ ဢၼ် determiner ၼႆၵေႃႈၼႃႇ။ ၶႂ်ႈၵၢၼ်ထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ဢၼ်တီႈဝႃႈ the article ၶႃႈ။ The article ၼႆႉ ပဵၼ်သင်လႃႇၼႆ the article ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် a ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႇ an ယဝ်ႉၵေႃႈ the ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းပဵၼ်သင်လႃႇ ပဵၼ် the article ၶႃႈ။ The article ၼႆႉ ပဵၼ် a, an ယဝ်ႉၵေႃႈ the ၼႆႉ a လႄႈ an ၼႆႉ ၶိုၼ်း a လႄႈ an ၼႆႉ ၶိုၼ်း မၼ်းပဵၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တီႈ မၼ်းပဵၼ် definitely adjective ၶႃႈ။ Definitely adjective ၼႆႉ ပဵၼ်သင်လႄႈ မၼ်းပဵၼ် ဢၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တီႈ ဢၼ် ဢမ်ႇၼႄႈၼွၼ်း ဢမ်ႇတႅတ်ႈတေႃး ၼၼ်ႉ ဢေႇ လႄႈ ဢိူဝ်ႇ လႄႈ ဢႅၼ်ႇ ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်ဢမ်ႇၼႄႈၼွၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇတႅတ်ႈၼႅတ်ႈ လႄႈ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ ၶိုၼ်းမၼ်းတေၸႂ်ႉတီႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼႃႇ ၸွမ်းဢၼ် ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ ၼႆႉ ၶိုၼ်းပဵၼ် ဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ a, e, i, o, u ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶိုၼ်းႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈ ဢိူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈ တၢင်းၼႃႈၼႃႇ ဢၼ်တီႈၸွမ်း ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ ၼႃႇ မၼ်းပဵၼ် ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ လႄႈၵေႃႈ ဢႅၼ်ႇ ၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၼင်ႇၵဝ်ႇ ပဵၼ်ၼင်ႇ ဢၼ်ၼႆႉၶိုၼ်း မၼ်းတေၵႂႃႇၸွမ်းၼင်ႇ ဢၼ်တီႈပဵၼ် ဝၢဝ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇ ဢၼ်ပၼ်မႃး တီႈဢၼ်ဢိူဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢိူဝ်ႇၼႆႉၶိုၼ်း Is there a dog or a fox? ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းလႄႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ မၼ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼႃႇ ဢၼ်တီႈပဵၼ် ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်တီႈ ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉ လႄႈ ဢႅၼ်ႇ ၼႆႉၶိုၼ်း Do you have an umbrella that I can borrow? ၸွင်ႇသူမီးၸွင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈဢၼ်ႁဝ်းၸၢင်ႈယိမ်ၼႃႇ။ ၼႆႉၶိုၼ်း မၼ်းပဵၼ်ဢႅၼ်ႇၼႃႇ ဢႅၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွမ်း ဝႃႇဝိူဝ်ႇ ၸဝ်ႈၶႃႈ မၼ်းၵႂႃႇၸွမ်း ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးဝႃႈဢႅၼ်ႇၼႆႉ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွမ်း ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႅၼ်ႇၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွမ်း ဝႃႇဝိူဝ်ႇ ဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႃႇ လႄႈ မၢႆတွင်းမီးထႅင်ႈ ဢၼ် ၵမ်ႈၽွင်ႈၶိုၼ်း သဵင်ဝႃႇဝိူဝ်ႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၶိုၼ်း မၼ်းတေမီးသဵင်ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႆႉၸွမ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႇဝိူဝ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းမီးသဵင်ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႆႉၸွမ်းၼႆၸိုင် ပေႃးပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ် ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၶႃႈ။ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၸွမ်းၼႃႈ ဢၼ်တီႈတေၸႂ်ႉၸွမ်း ဢၼ်ဝႃႇဝိူဝ်ႇ ၶွၼ်ႇသွႅၼ်ႉၼႆႉ vowel consonant ဢၼ် vowel ဢၼ်မီးသဵင် consonant ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇၶႃႈ။ မၼ်းတေၸႂ်ႉၸွမ်း ဢိူဝ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼေႃႈ ဢၼ် ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉ ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸွမ်း တီႈတၢင်းၼႃႈ ဢၼ် vowel sound ဢၼ်ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်တီႈမီးသဵင် consonant မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼေႃႈ Is there a university in your town? တီႈၼႂ်းဝဵင်းသူၼၼ်ႉ ၸွင်ႇမီး ယူႇၼီႇဝႃႇသီႇတီႇၼႃႇ။ ၼႆႉၼႆႉ ဝႃႈၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ဝႃႈ ဝေႃႇသီႇတႃႉ ဝႃႈၼႃႇ မၼ်းတေမီးၶႃႈ မၼ်းတေမီး ဝႃႇဝိူဝ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈၶႃႈ။ ၼႆႉမၼ်းတေၶဝ်ႈၸွမ်းပိူင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေမီး ဝႃႇဝိူဝ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈ တေဢွၵ်ႇသဵင် မၼ်းတေမီး ဝႃႇဝိူဝ်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈ တေဢွၵ်ႇသဵင် ၶွၼ်ႇသွၼ်ႇၼႅၼ်ႉၸွမ်း မၼ်းတေဢွၵ်ႇသဵင် ဢႃႇ ၼႃႇၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇမၼ်း လႄႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇ ဢၼ်ၶွင်ႁဝ်း တီႈဢၼ် vowel ဢၼ်မီးသဵင် consonant ၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ် We are taking a Europe vacation this summer. ႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈၸွမ်း ၵူၼ်းယူးရူပ်ႉၵေႃႉၼိုင်ႈ လွင်ႈၵၢၼ်ငၢၼ်း ဢၼ်တီႈၼႂ်းၶၢဝ်းမႆႈၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢႆးဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈဢၼ်ပဵၼ် vowel consonant vowel consonant တီႈဢၼ်ဢွၵ်ႇသဵင်ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ vowel ဢၼ်မီးသဵင်ၵမ်ႈၽွင်ႈ consonant ဢၼ်ၼၼ်ႉ လႄႈ ယင်းမီးထႅင်ႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းၵမ်ႈၽွင်ႈသမ်ႉ တေၸႃႉၸွမ်း silent H ၶေႃႈၵႂၢမ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၶိုၼ်း တေၸႃႉၸွမ်း silent H။ ဢၼ် silent H ၼႆႉၶိုၼ်း ပဵၼ်သင်လႄႈ ၼႆႉၶိုၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇဢွၵ်ႇသဵင် H ၼႃႇ။ လႄႈ ပေႃးဝႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ ၶႃႈ။ ၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းဢမ်ႇၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ။ ပေႃးဝႃႈ silent H ၼႆႉ ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ ပေႃးဝႃႈ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼေႃႈ မၼ်းတေမီး ဢၼ်ၼႆႉၶိုၼ်း မၼ်းပဵၼ် silent H ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ ႁဝ်းတေဢမ်ႇလႆႈၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼေႃႈ We have been waiting for here an hour. ႁဝ်းပႂ်ႉတီႈၼႆႈ လႆႈ 1 ၸူဝ်ႈမူင်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မၼ်းတေၼႄဝႃႈ silent H ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၶႃႈ၊ မၼ်းတေၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ ၼႃႇ။ လႄႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ တိူဝ်ႇ၊ တိူဝ်ႇၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈ definite adjective ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၸႂ်ႈ ၼၼ်ႉမၼ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းပဵၼ် adjective ဢၼ်ၼႄႉၼွၼ်း ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးတိူဝ်ႇၼႆႉ ၶိုၼ်းပဵၼ် adjective ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢၼ် adjective ဢၼ်တီႈဢမ်ႇတႅတ်ႈၼႅတ်ႈတႅတ်ႈတေႃးၶႃႈ။ လႄႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတိူဝ်ႇၼႆႉ တီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈ ၸွမ်းဢၼ် ၸွမ်းသေၵေႃႉၵေႃႉၼၼ်ႉ လႄႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈႁူႉ လႄႈ ႁဝ်းၵေႃႈႁူႉ ဝႃႈဢၼ်ႁဝ်းယုမ်ႉၸူးၼၼ်ႉ ဝႃႈမၼ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ် ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၶူဝ်းၶွင်ဢၼ်လႂ် ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈတႅတ်ႈတေႃးၶႃႈ။ လႄႈ တိူဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် adjective ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈတႅတ်ႈတေႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဢႅၵ်ႉသႅမ်ႇပိူဝ်ႇ မၼ်း The mess on the carpet. ၽႂ်ႁဵတ်းဢၼ်တၢင်းသိူဝ်းၼႆႉ ပႃႇပႃႇပိူဝ်ႇပိူဝ်ႇ၊ ၽႂ်ႁဵတ်းၼႂ်းတၢင်းသိူဝ်းၼႆႉ ပႃႇပႃႇပိူဝ်ႇပိူဝ်ႇ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ် ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈႁၼ်ဝႃႈ ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းသိူဝ်း ဢၼ်ပႃႇပႃႇပိူဝ်ႇပိူဝ်ႇယဝ်ႉ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ မၼ်းၸႅင်ႈၼႄ ၼႂ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈၶႃႈ ပဵၼ် တိူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈ တႅတ်ႈတေႃး ဢၼ်တီႈႁဝ်းႁၼ် ႁဝ်းႁူႉ။ လႄႈ ႁဝ်းၶႃႈတေမႃးဢဝ် ႁူဝ်ႁုပ်ႈမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တီႇတႃႇမၢႆးၼႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ တီႈၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ တီႈ ဢႃႇတိၵ်ႉၵႄႇ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ် ဢေႇ ဢႅၼ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ တိူဝ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ တီႈ ဢႃႇတိၵ်ႉၵႄႇ လႄႈ ဢေႇ လႄႈ ဢႅၼ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ် indefinite adjective မၼ်းပဵၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တီႈ ဢၼ်ဢမ်ႇတႅတ်ႈၼႅတ်ႈ ဢမ်ႇတႅတ်ႈတေႃး ဢၼ်ဢမ်ႇၼႄႉၼွၼ်းၶႃႈ။ လႄႈ ဢိူဝ်ႇ ၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇ ၼၢမ်ႇဢၼ်တီႈ တေၸႃႉၸွမ်း ၶွၼ်ႇသွၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်တီႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ A E I O U ၶႃႈ။ လႄႈ ဢႅၼ်ႇ ၼႆႉၶိုၼ်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတီႈတၢင်း ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸႂ်ႉၸွမ်းတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇဝႆႉၼင်ႇၵဝ်ႇ။ ၵွႆးၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းတေၸႂ်ႉၸွမ်း ဝႃႇဝိူဝ်ႇသဝ်း ဢၼ်တီႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ A E I O U။ လႄႈ ၼင်ႇၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉၶိုၼ်း မၼ်းတေမီးသဵင် မၼ်းတေဢွၵ်ႇသဵင် ဝႃႇဝိူဝ်ႇ ဢၼ်တီႈမီးသဵင် ၶွၼ်ႇသွၼ်ႇၼၼ်ႉ ၵမ်ႈၽွင်ႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ဝႃႇဝိူဝ်ႇသဝ်း ဢၼ်တီႈမီးသဵင် ၶွၼ်ႇသွၼ်ႇၼၼ်ႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ။ လႄႈ ဢၼ်တီႈ သၢႆႉလႅၼ်ႉ H ၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းတေၸႂ်ႉ ဢႅၼ်ႇ ၶႃႈ။ ၼႆႉ ႁဝ်းတေဢမ်ႇၸႂ်ႉ ဢိူဝ်ႇ ၶႃႈ။ လႄႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ဢၼ်ၶေႃႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ၶေႃႈၵႂၢမ်းဢၼ်ဝႃႈ တိူဝ်ႇၼႆႉၶိုၼ်း ႁဝ်းႁွင်ႉဝႃႈ ဢၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ တီႇၾိၼိတ်ႉ ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တီႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ် တိူဝ်ႇၼႆႉပဵၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တီႈ တႅတ်ႈၼႅတ်ႈ တႅတ်ႈတေႃး ဢၼ်တီႈဢၼ်ၼႄႉၼွၼ်း။ ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈၼႆႉ ၸႂ်ႉတီႈတိူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇ ဢၼ်တီႈ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတီႈတၢင်းၼႃႈၼၢမ်ႇ မိူဝ်ႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈ ၸွမ်းသေၵေႃႉၵေႃႉလႄႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈႁူႉ ဝႃႈၶူဝ်းၶွင်ၼၼ်ႉပဵၼ်သင် ဢၼ်ၼၼ်ႉၵူၼ်းၵေႃႉၼၼ်ႉပဵၼ်ၽႂ် ၼႆႉႁဝ်းတေလႆႈၸႂ်ႉ ႁဝ်းတေၸႂ်ႉတိူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈ။ တိူဝ်ႇၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ဢၼ် တႅတ်ႈၼႅတ်ႈတႅတ်ႈတေႃး မၼ်းပဵၼ် ဢႅတ်ႉၸႅၵ်ႉထိပ်ႉ ဢၼ်တႅတ်ႈၼႅတ်ႈတႅတ်ႈတေႃး ဢၼ်တီႈႁဝ်းၵေႃႈႁူႉ ၶဝ်ၵေႃႈႁူႉ ဢၼ်ၼႆႉႁဝ်းတေၸႂ်ႉတိူဝ်ႇၶႃႈ။ လႄႈ ဢၼ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉ ဢၼ်တီႈဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈသပ်းလႅင်းမႃးၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈဢၼ်လႂ်တီႈဢၼ်မၼ်းတိုၼ်းပုတ်းၶၢတ်ႇယူႇႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပဵၼ်တူၼ်ႈႁႃႉ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တူၵ်းတီႈလႂ်ၼႆႉ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈၽိူမ်ႉထႅမ်တီႈလႂ် ၶႂ်ႈထွတ်ႇထႅမ်တီႈလႂ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ဢၼ်တီႈ ၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈ တီႈဢၼ်လႆႈထၢမ်မႃး တီႈဢၼ်ႁဝ်းလႆႈဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်ၼႆႉ ၸူႉၵၼ်ၼႆႉ ဢၼ်တီႈဢၼ် ၸုမ်းႁဝ်းၶႃႈ ႁူႉၼႆႉၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶႂ်ႈၵေႃႉၶဝ် ၶႂ်ႈထွၼ်ၼႆႉ ၶႂ်ႈထႅမ်ၼႆႉ တီႈလႂ်ၵေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပႆႇၶွမ်းမႅၼ်ႉလႆႈၶႃႈ။